जोहार, मैं दिनेश साहू। जय जोहार, अउ मैं नेहा साहू। मैं दिनेश भैया के साथ में एक बार फिर आए हों हंसे अउ हंसाए बर। का बात हे, आज ये चांद ह रात के जगह दिन में कैसे दिखत हे? त उल्लू ह तो घलोक रात में बोलथे, आ दिन में कैसे बोलथे? खैर, छोड़ ये सब बात ला। त तेहा आज मंगलू भैया, का लाहस, हाँ? सब ला हंसाए बर। मोर काय काम हे, मोर तो हंसाना ही काम हे। बिल्कुल। वैसे भी दर्शक मन जानत हे, एकर फोटो दिखी, मतलब ये हंसाए बर आए हे। जरूर। पहले तो मैं इम्प्रेस हो जाता तोर हंस। त बात ये हे, एक प्रेमी अउ प्रेमिका रहिथे। हाँ। है ना, बहुत दिन ले मिलत जुलत रहिथे। त ओमन ला लगथे जी, चलो अब हमन बिहाव करबो। हाँ, बिल्कुल। बिहाव करबो। प्यार के बाद तो, हाँ। शादी करना जरूरी हे। त वो प्रेमी ह अपन प्रेमिका ले बोलथे, यार अब एक काम करथन, तोर बाबूजी से मिले बर कब जाबो? हाँ, हाँ। त मालूम हे प्रेमिका का बोलथे? का बोलथे? वो बोलथे, मोर बाबू के पैर हे ना, जे दिन खाली रही, जूता नहीं रही, वो दिन जाबे बात करे बर। ताकि मार मत हाँ। खाओ। हाँ, हाँ, बढ़िया, बढ़िया। ले त मंटोरा, मैं तो सुना डरे बढ़िया कॉमेडी। अब ते का लाहे, तेला सुना। तो ते लाहस त महू तो लाहौं। हाँ, ले ना तो का होगे, ले, ले, सुना। त पप्पू भैया, मैं हा मोर मोहल्ला कहानी सुनात हों एक ठो। अच्छा। हाँ, मोर मोहल्ला में एक झन पप्पू रहिस हे। पप्पू। हाँ, त पप्पू के घर में घड़ी रहिस हे दीवाल वाले। अच्छा। हाँ, त वो दीवाल वाले घड़ी बंद हो जाथे। अच्छा। त पप्पू कथे, "ये घड़ी कैसे बंद हो गे हे? हाँ। कहीं सेल वेल तो नहीं खत्म हो गे?" हाँ, हाँ, सेल खत्म होथे त बंद हो जाथे, ऐसे लगथे। हाँ, हाँ, हाँ। त निकाल के देखथे ओला। अच्छा। त वो घड़ी में, हाँ, मच्छर हा घुस के मर जाए रथे। मच्छर हा? हाँ, अच्छा, घड़ी में देखो, त घड़ी में। मच्छर हा, मच्छर हा का करथे वो घड़ी के अंदर में? घड़ी में का करे जाथे, का जानबे? त मर जाए रथे। हाँ। त पप्पू कथे, "तभे जब मोर घड़ी के ड्राइवर हा मर गे हे, त घड़ी..." अच्छा। त संगवारी हो, ऐसने हंसत रहव, हंसात रहव। जय जोहार। जय छत्तीसगढ़।